Na biya' ini isab in paglangkus kanila. Ini pag yan, paglangkus, pag-connect, bang mu sila i-connect. Na awn yan, two aturan. Na bang kaw maglangkus, awn yan kuwan. Two in aturan niya. Bang laung niya ha panagnaan, start. Panagnaan. Atawakan ha unahan. Pagkaun, ha unahan. Ha unahan, ha gi'tungan, atawakan ha ulihan. Ha panganggalis, amu na in the beginning, at the start, beginning, middle, more on initial, or initial, maana ha unahan tuud siya, middle, ha gi'tungan, atawakan at the end. Unu in end? At the end, end. Ending. Last. Basta ba ito? Last siya. Ending. Na bang in hurup ba iban ta, pag-agarun ta na, pagsibu' na sila. Ha unahan, in pagpakay kaniya, biya' ini. Bali, tangmu siya dayn duun, pag'ubus, ini in sumunud na pagsugpatan niya hurup. Na bang ba, hambuuk in titik niya yan. Bang isab ta, yan. Ta. Ha? Ba, iban, ta. Ito man ta mababa' dayn kuwan sin ba, iban, ta. Yan. Bang ha gi'tungan sila, may isab. Maana, awn hurup nakauna, pag'ubus siya in simunu', pag'ubus awn isab hurup sumunu' kaniya, biya' ini in ba. Bang isab ta, duun mu siya butang ha gi'tungan naman biya'. Tunyuk-tunyuk yaun. Okay? Bang isab duhul, biya' tu ra, awn hurup dayn duhul, aba, nakauna kaniya, ampa mu butang in bangka'-bangka'. Biya' ini in ba. Biya' isab sin ta, biya' ini isab in ta. Okay? Na, ha unahan, biya' ini dagbus niya. Ha gi'tungan, biya' ini. Ha ulihan, ini. Okay? Yan, example. Minang kita yan ta. Batu. Sulat ta in batu. Na in batu, nakauna in ba. Ha, ampa siyunuran sin ta. Bang ta hidjaun hambuuk-hambuukun ta na. Muna, ba, sulat mu in ba, biya' ini dagbus in ba, awn titik ha baba'. In baris niya, a, ba, ha taas, ba. Pag'ubus, siyunuran siya sin tu. Tu, ta, pag'ubus duwa in titik ha tu, biya' ini in baris niya, u, tu, batu. Ba ha taas ba, ta dapan tu, batu. Biya' ini pagbasa ta, batu. Bang mu ini, yan, basahun biya' ini na, okay. Sa bang mu siya langkusun na. Na. Nakauna in ba, biya' ini. Ba. Duun mu siya butang. Ba ha taas, ba. In ta, yaun ha duhul, ampa mu siya sugpat biya' yan. Ta. Batu. Ampa mu siya, biya' yan, miskay-miskay na kaw magsulat, biya' yan. Batu. Ha? Batu. Na, balik ta tuud ha isab laung yan ta. Di' ta kabtangan in ta, sa ta, maghiminang na hadja kita. Ta, ta, ba. Tiba. Hinang-hinang na hadja in kuwan kabtangan niya. Tiba. Tiba. Yan, ta, tibatu. Sugpatun ta katan na, tibatu. Ini wayruun kabtangan biya' ini sa hinangun ta hadja. So, nakauna in ta. Ta. Ini in baris niya ha baba'. Ti. Ta ha baba', ti. Sumunu' kaniya, ba. Ti. Ba ha taas, ba. Tiba. Pag'ubus, ta dapan tu. Ta ha baba', ti. Ba ha taas, ba. Tiba. Ta dapan tu. Tibatu. Okay. Bang mu siya sugpatun, nakauna in ta, biya' ini dagbus niya, bihaun. Titik ha taas, pag'ubus, in yari, amu in ba. Pag'ubus, ampa mu ilangkus in tu. So, ta ha baba' ti, ba ha taas ba, ta dapan tu, tibatu. Biya' ini in pagsulat kaniya. Kumiskay na, yan. Yan, tibatu. Okay? Yan. Na amu yan in ba iban ta. Na lumatun kita, hopefully na clear na katu'. Lumatun kita pa, amu in hurup nun.